U zan Aôndo ngu a na ve, u de ican i tseren we wana, u kendem shin ican i tseren u kange va. Umbur mo a mba turu kendem shin ican i tseren mbayev u zan. Hale kwagh bo, anyo, hale kwagh bo, hale em tsa a mengu, u hale di ve we u Ya u bu iyol fere. U er keru, u na ngu er dadi wou kua ya. Shi shi a due nyian yô. Ee, Yakwagh, u fa or u i yer er Iorpuu ne kpa? Iorpuu? M fa un, ka nyi i ere? Hanma shighe yô, Iorpuu ngu a lu ken adua, gayô, a lu ôron Bibilo hii yange. We, de kwagh u Mbakristu mba ainge, mba zenden agbenda ken adua kpiligh tsa, kwagh u mimi môm môm zwa mi ku ve ga. Kpa Iorpuu yô, ka me er, ka Orkristu u mimi nahan. Een, Samuel, ior wou sôr nahan za umbur mo kwagh. Yange se lu eren kwagh u nyar va nzughul, kpa ka Iorpuu yange va ta se iwanger ye. Shi sha kwagh u kasev mba keren er ior ve eren hen tar ne yô, m fa Iorpuu ker ga cii. Sha mimi, ka nan shiada a iyol na yô, ka fa imôngo ga, Yakwagh, u lu m na u er kpa m na Iorpuu yam kpa m gba lu m na tsô. Or la ka or u mimi. Ka or u mimi. Ka or u mimi. Kpa m ka or la pinga yeren la ga. Yena ha kasua. U lu eren mo batisema wou sha utaankarami ne. Ka shighe mber. Ngu fatyô u kôron uniform ga. Ngu ne yam nôngo m kôr uniform cii, shi ne va kaa ye. Ai. Pale kwagh bo, tindi, pale kwagh bo, pale kwagh bo, anyo, pale kwagh bo, pale mtsa mengu, u pale di ve we mengu, desende sha te kwa, desende sha te. M yar, nahan m hen kwagh ugen gba man a zan mo iyol. Makeranta kpa u bee hegen, shi batisema kpa u er. Nahan m hen mer, ma u ker kwase, ma u er, sha er gumor una va mee u, u gba ken imeen i idya ga yô. Shi aluer u er kwase ne yô, nana lu wasen we kpaa. Pale kwagh bo, tindi, pale kwagh bo, pale kwagh bo, anyo, pale kwagh bo, pale mtsa mengu, u pale di ve we mengu, desende sha te kwa, desende sha te, ie na pe kunya u, mtsa mengu, u pale di ve we mengu, desende sha te kwa, desende sha te, ie na pe kunya u. Baba, m ungwa. Tsô kwase, Aôndo a nan kwase ye ga? Me nyôr me er msen. U nenge kwase, tesem kwase u me er. Tsô. Nahan u nyôr yô, er msen, mo kpa me nyôr. Vea ngôu, man anmgbianev ou mba cuku mban, se er msen sha er Aôndo una na u kwase, man a lu kwase u dedoo u una lu a iwasen hen we yô. Hen tar wase ne je kpa, mbayev kasev mba, mba ve lu mba dedoo, mba u er ve a wase u yô. Pale kwagh bo, jende, pale kwagh bo, pale kwagh bo, anyo, pale kwagh bo, pale mtsa mengu, u pale di ve we Pale kwagh bo, jende, pale kwagh bo. Pale kwagh bo, anyo, pale kwagh bo, pale mtsa mengu, u pale di ve we mengu. Desende sha te. Baba, nze. Ko wan wan. Wan de va yô. Wan u ana? Wan u Goja ken mba dedoo. U soo wan wan? Lu van mboso. Ada wo lu doo mo kpa. Tsô. Ka so zan la. Ka bi kpishi u zan mba ka se ma ne inja nahan. Na da ne ne mba na mo kpa. Ada wo lu doo ka soo a doo. Mboso. Daddy doo. Pale kwambo, tindi, pale kwambo, pale kwambo, anyo, pale kwambo, pale ansa mengu, upale divie we mengu. Descende Xavier, descende Xavier, Wa ci ga ya ke kuma gbe na mo dora kpa. Amo de. Baba, m sugh. M sugh, nyom kwase. M sugh, u pande vee? M sugh. Ka gari ga. So, ma we u ngu wan u ma. Ka ye ti u ya na. Ti ya i doo, m sugh. Ba yam so. U va kasua ga yee? M va mi kpa, me na mo shi ha shima yam ga. So fa mo ma o. Shin or lu a mo zaki ya je kpa. Shin or ngu van sôr we? Or va ken ya wam tsô u fa ga, or ngu van sôr mo, ka mbamaren av a kaa. Ka yanzu, saa me va. Se lu ken ya wam shon tsô. Ye iwar a doo ga yan fa, son a doo ga yan fa, mo m fa ti u ya wam shon ga. Mama, shin ka kasua hen? Shin u za kasua nyian ga? Kpa ka kwaghbo ga, wan wam. Hei, Mama, ka kwaghbo ga. Shin u za kasua nyian ga? Ngu zua a mo, pine sha kasua. Or shon lam a mo, pine ti ya, kaa er una va ken ya, una va fa ne. Kwagh shon ka mimi je kpa? Hei, Aôndo wase, i lu or u fan kwagh u soon mkaanem ma Aôndo, nan shi nan lu a inja kpaa. Hei, ia doom dedoo. Kai, a lu mimi nahan doom yum ga. Or u ve mo iyange i doom kpa ka mi mo lu sha or nahan. Nahan ga. Ti or shon yô ku. Er wa i kwagh u lu nyian. Man kwagh shon a lu mimi je kpa, wan wam. Kai, Aôndo ma wase ma i lu or u injaa u nan soo mkaanem ma Aôndo yô. Ai, ma i doom je, shin nan va di mimi je kpaa, oo. Aôndo wase. Ai, ia doom dedoo, wan wam. Aôndo wase. M ze kasua, m nenge u wo wo lu shin Baba ya tindi hen. Aha. A we, mo m ngu sughun. U nu kpa mo dedoo ga. Ai, shi sha ma i lu mo ma m nenge a na ya. Mama gande, doo ashe nyian ga. Ka ape i lu mo ngi de nyian fu le ne. Ka ba sha ya mo wa ne le, ai. Ai, m sugh, wan wam, m kaa ka je mo wo er kwagh. Ôr a ishima yam vough. Nahan or ma er nom kpa ga. Er ne ne nan vough, ior ne vese nahan ungwa kaa. Aluer nan esa kwagh ga, nan kpa nan wam ikyo. Kpa or u eren nahan a inja ga, nan wa se ikyo ga. Or va ken ya wam tsô u fa ga, or ngu van sôr mo, ka mbamaren av a kaa. Ma u ker kwase, ma u er, sha er imeen una va me u, u gba ken idya ga yô. Aôndo u nan akaa cii, we u gbe sha man tar, u gba or u ver ken sule u Eden tsô, man u nenge doo u or a lu tswen ga, u er kwase u na nan sha u a lu nan iwasen. Hegen mo kpa m ngu henen u eren kwase yô, tesem kwase u nana lu iwasen hen a mo yô, man iti you kpaa ia zua a icivir ken ivese i me er la. Hegen m ngu moughon u zan zende sha u za fan mbamaren mba wan kwase ne. Aluer u lumun yô, kuram sha gbenda, m za m hide doo doo. Ken iti i Yesu. Amen. Alekwa bo jende, alekwa bo, alekwa bo, anyo, alekwa bo, alem tsa amemo, upale dive we bo jende, Halen kwagh bo, halen kwagh bo, anmgbian, halen kwagh bo, halen tsa. Ka nyi i we mem ve, u ya doo, mo ka m pine. Ya u da li yila kwagh u ka u er yila doo, ka nan me nyi na nyian. Ka ve yô. Ai, mo m ve je kpa me ya. Ka sham. Kpang kpang hen. Nyôr ker. Van ve. M sugh u za van. Van ve. Wa, tema je ne. Doo, sugh u ye. Shi ya nen sha icucin. U kpa va nyôr ter wen kpa we ya kwagh ga. Doo. Nyange he. We u ngu tse iyol you. Yo, panen la. Wan wam, m sugh u za van. Baba, m sugh. Aluer inge, va kera memen sha zwa ga. Nahan u wan wam ha? Baba, mo m ngu or u kaan. M mba gwa za. Mba yilan iti yam er Iorkpur. U wan u Orkpur. U a due imo hegen nahan, de ikyaa shin ka ishende ye. Mba ka ishende ye. So, ya kaa ma sen. Mama, ka u yange de ka sôôn u ôron we la je, va tema hen. Kwagh shon doo. Man kera shighe a or shon doo, doo ya ga. Ma shi shin di inja tseegh. Angbian se mo na wase. Ya kera shighe a doo ishima ya ga. Ma shi shin inja tseegh, inja kpa i lu un ya kwagh bee bee je. Shi sônon a mbem Aôndo kpa ne wase se keng kpa. Ishami ma, mama mo ye mo kpo ye. Ai, mama. Baba ka kron. Baba, m va iwe ya nenge wan wou, kwase u i yilan un er Doose. Doom kpa nahan ve, m ve me va pine aluer we u ngu a na or ga yô, u nam un ma m vôso. Wan wam, ka yangen oryan u lu ga, nahan we kpa me yange oryan u. Baba wam. Or nan tseegh kpa kundun iyol kpa. Mba ngôôr ga. Mba doo kwanza shin. Mama a mough wen nahan man a za ka ma zen shin er ga a iyol je iyol ne. Wea nenge yô, i shin kitchen, i shin, maa iyol a tsee. Iyange kpa za m ngôôr ga, mo mough wen mo za mo lam a na. Yôôso ve na, mo been man me hide mo za ken ya. Ve va nem a ya, mo za mo dôghôô ior a. Kitchen yila. Mo za mo dôghôô Terem. Do bo tse we kilo yo e. Hey. Ose u danza. So za va. Tun wen u nyi we? Eh, nyoke. Pande, pande. M sugh ngô. Eh, sugh wan wam. Kpa teman je ne. Ma u wa ikyondo wanger ma kpa u va nyôron sha mnyim pe m lu ne. Ai, mama. Ai, kwagh ga. Ai, m sugh. So. Sa kwagh ga ga. Eh, kwagh ga, mama. Asha. Mama, m va, m fa iyol mo ma lam a we. M va ya wan wou u kwase u i yilan er Doose la. A doom kpa nahan ve. M ve me a lu a ngu a na or ga yô, sha iwasen i Aôndo yô, u nam un ma m vôso ye. Wan wam, so, kwase se mba a na or ga. Nahan u sôôr kwase ga. Una lumun we yô, se nau. Or maren wan er nan saa mi hingya ga, a nan mar wan a er nom je, i saan nan iyol ye. Ya, m sugh ngô. Or nan tseegh kpa kundun iyol. Yes, sir. So, man mba iyange kpa, di been yô, ve ngôôr ga, lan ve beba shin won, m bee ve mkaanem er me va ha iyol, me va lam a we. Me hide me nyôr ken ya. Wan wam, de kwagh la, ka u ciki wou je, m yôron ye. Tema inya yô, iwer ya, tsô u yem. Kwagh ga, kwagh ga, kwagh ga. U too yan kwagh ga. Kwagh ga, ya, tsô u van va ya. M va nyian ki ga. Again, u va tsô va ya. Ka sha mi u venda di gbang gbang yô. Gayô, ka ci wou je i lu yôron iwer ne. Kwagh ga mama. Eh, ya, m sugh ngô. Ka sha mi. Za dedoo. Sasa tosha. Tosha. Tosha na bichalia. Tosha na bawa shi masa. Nso. Saa shighe je ne. Nso ama wan ya. Ngô, ngô. Dosu wan wan. Usu kpishi. Ngi lôhô nahan, u ngu yemen nom, nahan ngu ôron we kwagh ne. Ka kwagh la m soo mer u va wa kwagh ye. Nahan kwagh u me ôron we yô, yange la kpa yange vande ôron we. We za nom yô ga, ver ishima sha nom u dedoo, wa un ikyo, mbamaren nav kpa wa ve ikyo tsembelee. Nahan je kpa shuwa, te pine u kwagh ne nyian. Iku yô, hanma shighe ka u shi zenden ne, ka i nyi ve shighe môm kpa u hidi heen u ve wan posta u a tesen ga? Ka program u iku la môm môm kpa yan m ve a mi ga. Iku igen ne ga, ka i Wanja ne. Mo ko mo kishima yô jingwa mo, ka mea za tu ne ya m kar m yem hana. Ve ka mea za hide won ne ka la mo nahan. Ya, m na fo me ka program, ka posta a soo ya. Iku shi a wa gba ta, ma za va wa program ga, ga a posta. Ya mo ni ya, ka mea za yoro na gun sha mi je, kwagh kwagh gben sha mi ga, shon sama kwagh gbe sha mi ga. M wa ko u na mo, mo za a mi ga, kwagh ngi ko mo wa so a yo den ga. Ya posta kwagh program. U ka ka mo ka posta. U je va a mi. Va a mi. Hey, de karen ve ato ga, kwagh u ve ôr la ya ga, u er sha mi vough, mo kpa ve va wan ityou ye. De karen ve ato ga cii, kera kwagh u vanden taver mo ityough ga. Lu ve ve doo, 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 doo. M yam ikyav kpaa, m yam ikpa, m yam akondo u washima, m yam akôv kpaa, m yam atsua, m yam agbande, hanma kwagh m yam yam. Mama shin iyol. Mama shin. De u tsa ya di de sen ma u ve kwagh ga. Mama shin. Seren kwagh i ve ga, lu doo, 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 doo. Kwagh u ve ôron la, u er sha mi vough. Kera kwagh u vanden mban mo ato ga. Kwagh môm ne zôgh iyol ga, m yam hanma kwagh. Di shin iyol. Ka kwagh m lu a mi ôron we je la, m va kpa. M fa kwagh u m eren ne yô, u kôr u er sha mi vough. Za doo, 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 doo. Wa ba dede wa. Ayo wa da ide ba. Ngô ne na nyara. Iya ere na. Ai, se logi va so nyi u mo cuku kpa. Nto ciki yô da ya kwagh ga lo na ma. M nana, ele m guda m due m kile ne gbande. Dede wankwase. Mama ega. Dede wankwase. Mama ega mara. Kashan. Bu we kondo ya m ver wankwase ya he. Kashan. Dede wankwase. Yoku, zende, zende. Dare shima, ka su wa. Ka su ka i ni jira. Su wa. Ai. Wa shima, kwa su wa. Ba ga na mu. Wa shima, yoku, zende. Bye bye. Shi ku er un, man ka posta u keren ne keren ne. Ka mea bugh posta hegen, me za nan nu. Ka posta u soo gaa? Hanma shighe ka me zende kwagh wam, me va nyôr un ya, u va a posta mo hana? Hanma shighe u va a posta mo hana? Bee bee num, se ndi sha u yan mba ior u keren u posta. Nenge ne kasev, ne ve ze ku ve hide ne u posta ne. Ka mea bugh posta me za na u, ka posta u soo gaa? Ne mba jin u posta. A na u posta. Posta hemba hangen we kwase nahan, me za na u posta. Tende bema bebe ma bebe. Idia kwase hongo le gambe uya. Tende bema bebe ma bebe. Idia kwase ndolo ja idia bebe. Tende bema bebe ma bebe. Look. Look at him. Kpa wam, u ungwe, se se va na mi ma yam. Hongo u gande, na won gande wam, me lu ma, ma wam ngu sha mi. So, Hongo ya gande. A na mo pande ve. Ko dwam so. Ka David la? Ee, David je ne. Man ka hana u David nahana? M za ku. Ku vihi ga. Yange m vande wan u we. M vande wan u we, mer we za ku ya, akaa nga a a haa a u a tesen ikyav yô, aluer ka posta ga yô, a lu program. Nahan we va a mi yô, tese me nenge. We dia kon de di otuma di hidi ne kon heen. Ma pe môm u lu a mi u zan ve lu ve ne ishe we, engineer da van sha bunda di sa u tôôn ne ve sha bunda. Iku we yande ne mba nongo wou ka ve ze ne we fa ga. Engineer mo m nger kaa la, me va a posta m nenge ga ya program. Posta kpa m va a mi. Ngun haan ne ne. Man ku u ôr u ôron ne, ka ku u er i kaa ya. U yam u lu tesen, u yam tsundu gbe, u lu jôhôr tar, i jume kera ne. Anen, ya ôr kwagh u m ôron we je ne. We zan her akaa ne a lu fa, we za ka kula ya, mo nenge iyol fa er ka kula. A kpiligh iyol. I na wan la program er a tôô ya a gen a kposo wa. Ka zua sha kwagh u nyian ga, i ele ele iyol kpôr kpôr. Shi ku mo ungwa we kwase wou, engineer kpa i vihin un iyol ve ma. A kwagh u nenge mo kwagh nga hiden hegen, a i fatyô u yen ku shon fele kpaa ga. Kwase wam, kwagh wou gande. Kwagh wou tseen kpa, shuda bua bua hii gbenda u. Kpa ka a yôôso da i hii ku yô. I nôngo wuan we wuan, ngu we program wou. U gande. Wo. Kwagh wou gande. Wo. Kwagh sha kwagh u ka we za ku ye va program. Program ka a va a mi, kpa i doo ga, a va a program, kpa shi i doo ga, ma fa kwagh u me eren a kwagh wou la. Yam, zende ikua shima iyol. Zende ikua shima iyol. Sha u shi kwa mimi. Kuja kwa. Ula kwa nyama sawa hii. Ila ka hii ka ita iwa sina wa de kwa. Ma we ye, na jijime we kwa vihi ga. Wan doo. Me manager, aka na ma manager. Awo su kwase ve. Kwase ti kura ka ka ese ve se. Ko mo yo, ko yo na o shi ka. Kpa je o ko je o ga kwa la tu. Be je wa. Ti mo me ko. Ko ka bi kwase ko. Ko na tun je ni kwase ko ba wa. Yô, yô, Ter u kor nder ga, ngu a shi ne ve kor. Kor nder ga. Kor nder ga. Yô, yô, Ter u. Hello. Una maya tu. Wendega, wendega, wendega. M wase ma kôr di wan we mo. Anda ye ka lu lu na ye ka lu. Bado, wo te ne lu bado da. E ka lu mo sa da ye ka Oshi ku tende. Ale kwa bo tende. Ale kwa bo. Ale kwa bo. Anyo. Ale kwa bo. Ale mta amu. Upale di ve. Esendisha fe kwa, esendisha fe, iena pe kunya u, u kpali vivi u zan, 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 zan. Ale kwa bo, dende, ale kwa bo. Ale kwa bo, anyo, ale kwa bo, ale mtsa amen, ale di fe, esendisha fe kwa, esendisha fe, iena we kunya. Ena u ku to nyi a ve u zungulun nahan? Ya company da na ta Yesu. Ka do de to. Ka nyi kwagh u eren? Ya. Ya zo. E fe de ni. Kai ka mo me Mba kwagh u kera er mimi i taver igen ga. Yesu. Ka kuma ga. Ishima i gbôghôshi u ngu eren. Aôndo na u tom u bee. Aôndo na se tom u bee. Ya kwagh wou. Za kwagh yam tsuku, kper kwagh yam tsuku. Kper kwagh yam tsuku. Ishima i bee, ya kwagh yam, a lu nen a kper a bee. A lu fe i ma hanma kwagh a er nahan. Ye yôôso, Yesu yôôso, ye yôôso. A yôôso, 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 ye yôôso, Yesu yôôso. Ka nyi? Wado, wado mo ko wa, mo ko tu na ko mo. Zango de ko na ko na. Hey, yo, U de fa wan u nzughul mo yan fa tso pine wa tu za nya ya ka nana. Nya go da sha mo da. Da do zo na tongo. Aôndo Una na vese. Nahan tseegh di shi Aôndo ve usu usu. Epo. Ai, tamam. Sura. Epo ma ngu ai zunguru kan ma. Tangi zunguru. Ai. Tamam, go. Ani mo ha je. Ka ngi er a den tom je. Ke tom u zan tom. Ka u sha mi lu zan a man zan a mi. Hanma iyange ka m due a mi, ko zon a mi. Hanma ko tom zo ko tabe. Ma ya ga dan kama mndu ko gani ni sisa. Ngu due a va, ma va tese we. Mba ior mba ve lu sha ikev yam la. Kwaghyan u zwa zwa, kwaghyan na ve kon kon zwa. Zwa kwaghyan na mba ya kon kon zwa. Ka gande mo, kwaghyan ma u nyian nahan. Ve ne gema shin icighan ve u cina ga. Mi nan nan a ve tsa. Ngu me zua kwagh a man m ngi ve ne. Kwanza. So, Vese wam ngu shimi je ka? Or u ya u pine yô. A kwase yô ku. Vese u pande. Pande na. Wai. U kwase yô pu. Kwagh yô. So. U kwase mi. Vese, u nenge mo hen nahan, a kwagh je. Ka ikyondo i kper, a kwagh je. Ka nyi kwagh a er? Mo a doo ken mo ne nom mbangana kwase dedoo. Nom u bee makeranta, man we zua a tom ga, man se mba a mbayev. Kwagh u ve bende bende sha zwa kpa, ka a lu ga. A kwagh a m van hire u ne, ya ne a lu, ya mo m na un tom. Shi se zua a kwagh u yan kwaghyan. Wa dedoo, u va a ikôr tsô. Ayange se la, m de orgen tom hen yô. Man nom wou kpa m fatyô u nan un tom. Aluer u lumun u eren kuma u lu. Ka nyi kwagh? Hai. Ve po. Boki wan. Ka iwer inyiin je ne. Se lu a kimbi se ga. I va kimbi hen uwer môm. Uwer môm ne, ya kwaghyan shi m mase vihin kwagh sha jime cii a iyol cii. Kwase wam. Wa kera shi ga. Ityôkyaa i wen ne wa ityou nya her zunguluu nahan ye. Dofa, dungere, ana na. Mo fese. Yav sha gambe wam. Ka nyi la? Ka kom u je la. M sugh, shin anyi u ne nom u hii tom ne? Kpa kwagh u a lu u mo ôron yô, mo m zua ivese vea nomom, m er ityendezwa hire Aôndo man Mbakristu cii. Wea nan nomom tom yô, gba nan un tsô. Ungwa kwagh ngeren ngi pastor. U hika a ityô tsô. U hihia. U ya ura kasa u ma u vôr tumba ga. Mo ka m ne kasev a ve atumba kpongokoko ka m keren ye. Man we va ne ka a gbôghol ga, due kua bisikira, due ne ka kera. Orvesen, m sugh. Due kua. M sugh. So yuma u ne yuma. Doo hika yô. Ehen. Ndo zôngo atô. Hey. Se kpa mô u ga, m ka tile ikôr agen ve lan ve lu kase. Ka nyi tom? Kwagh u lu yô, or la kaa er saa or a yav a mo, or a na tom. Una er nena? Una yav a we. Una yav a we. Oho. Hey. Saa una yav a we. Man mo me zua a tom. Ka ma ti u te u. Ora ti na ya. Bra pa shi. Suwa. Sha ci u saa a gba pe ya u keng. Man me zua a tom ne ga. Tom la a gba kar. Kwase wam, una er ya u man me zua a tom ga. Tom la a gba kar tsô. U a vough u ngu mission. Sukuu i nenge ne, saa ka shighe u i dia ken man se zua a tom ga. Gadia Bibilo kaa ye, sôn nen a na ne, ker nen e zua a mi, mande nen uwegh a bugh. Nahan or u nan keren sha mimi shi nan sôn yô, Aôndo, Aôndo ka a na nan shi ka a wase nan. Nahan m nenge nan, se gba wen ga, se u ker u tom wen, Aôndo una na se tom. Yeah, I can. Yen je kwa kape u kundi na u kundi je. Va ngera, va ngera, va ngera ma. Nenge spoon, va ngera va ne. Nenge spoon va ne. Nenge spoon va ne. Okay. Kunda mo ere ta. Iwere nge gire shinga tiga. Ngu ana ve, de ican i tser we wana, u kenden shin ican i tser mo kpaa, u ngu mo, a mba tu kenden shin ican i tseren yam. Ndo wase sendo mbaye na. Ga. Ga. Ven msen ne ga. Aôndo ma a wase kwagh ne ma a bee ne, due u ban ne sha wan ne ma u ya kwaghyan iyol ne. Amen. Ken iti i Yesu, Aôndo wase kwagh ne bee. Amen. A bee ve ga sha wan a ya kwaghyan. Ken iti i Yesu. Amen. Amen. Kwagh ma a bee. Ne bee. Ma u ya kwagh iyol ne. Due u ban ne sha. Amen. Aôndo wase. Good morning, madam. Please, the doctor is coming for work now. Please, you will excuse us. Thank you. Thank you. How about her health? Now, when I came in the morning, the nurse at night shift say she was having high temperature. So she gave her PCM to take. So when I checked her temperature this morning, she was 35.5, which is normal. So that is what is wrong with her now. She was having intestinal obstruction, so they are going to try to the theater for operation. All right. Outside. Okay, let them meet in the office. Are you the father of the patient? Yes, ma'am. Okay, 250,000. One is 250,000. Hii nder shin ya nena wan wam? Shin ya cii kwagh za iwer ga? Kura ma kwagh ya naa? Anmgbian u ma ngu kenger nyian ka rumun u tahav shi. Ka va bugh cuku, a kenger kera shi, a hide shin ya. Wanmgbian u za shin ya nahan, u zua inyaregh ki a lu shin. Unza, unza, unza. Gavina, gavina, gavina. Ndio kwa mganga na njo kwa kwa ungu kwa. U doon mo ishima kwase wam. Kwase wam. Lu se timbile ishe. Mba ye ve la kwase. Lu se timbile ishe. Kwa down right. Mo yô, nenge mer, er ngu zan hen ornyar la, za er kwagh u kar a tsa. Sha ci u aluer wea za, kpa a lu mo man we, man we la tseegh, se fa kwagh sha mi. Nahan m na jighjigh mer ka lu kwaghbo kpishi ga. Mo gbe zan, za na iyol you sha ikev na tsô. Ka kwagh ga. Ka da ga ior a tser u nenge nahan, ian i mase shin. Uya wam, ka nyi kwagh u a lu sha mo la? U ken una fa wam shi iyol? Ka nyi u kera fa wam ga zee? Kpa mo yô, m fa me sar, ka gbidye u me da er shighe vea idya la ken ma wam una wase se ga. Nahan ngu zan ga. Uya wam me za ga. Aôndo wase wam u nan, me za ga. Kua ga er kua, kua nan ba nan we nan lu. Yes. Uma. Uma ba, uma nyan ka chiga. Operation u lu eren wan wou ka major operation and emergency. Wan wou kera shi a shighe vese ga, 24 hours. Aluer i er fere ga yô, wan wou una lu ga. Ka nyi nan kera? Sha u lu yô, a fa u lu tôô sha galandia. Otu er, ôr ngu ken atsa wam ye ityough, a wa mba ker ma m gbar môm môm. A tso kaa er ngohol kera nahan, lakin da haa ku. Kera ki saa u se. Wan wam, gba yan ican tsô ngbeke. Nenge kwagh ngu ka a er. A yem kasua lu zan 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 zan, zan zan nenge hingen ityumbi i ga, u we nengen a ga. A shi ne ne u, a yem a nahan a ne u, iwer iwer se er kwaghyan se ya je. A shi ne ka yô, ne zan zan. Una gba yan ican tsô ngô. Ana u pande wea? Nyi kasua ka u yem, u shi zan zan zan, u a hide tugh nahana? Ka u shi kasua zan zan, doo u ka shi u tsa. Zan, ngu ana ve, de ican tseregh we wana, u kendem shimi, ican tseregh mo kpandua, Mungu umo, aba tukendem shimi, Mo yô, m nenge mer, er ngu zan hen ornyar la, er ve kor kaa ase, aluer we za, kpa mo man we, man or la tseegh, se fa kwagh sha mi ye. Nahan kera lu kwagh ku kpishi ga. Ngu ana ve, de ican tseregh we wana, u kendem shimi, ican tseregh mo kpandua, Mungu umo, aba tukendem shimi, ican tseregh ya mi. Zan. Ngu ana ve, de ican tseregh we wana, u kendem shimi, ican tseregh mo kpandua. Kpa mo yô, m fa me sar, ka gbenda môm dar er shighe u obe diar a ken ma Aôndo una wase se ga. Nahan ngu zan ga. Oya wam me za ga. ngu ana ve, de ican tseregh we wana, u kendem shimi, ican tseregh mo kpandua, Mungu umo, Aba tu tendem shimi, tendem ya mi. Zahara, Wana we, Bichan tele we wana, ukende msimu, tele mukna, Mungu umo, abatu kende msimu, tele msimu. Jehovah ima. Mo. Ka bo da ya ko. Ka so. Oh, yeah. Nahan ka u kwase u i je kpa. Ka se ugen ga ken lu u nyi? Ene, ka se ugen ga ken lu u nyi? Mo m soo ve ve woo la ga. M soo ve ve woo la ga. Kwase ka nan a tema tema, kpa i doo ga. Nana nôngo ne nôngo kwagh. Kpa hanma shie ka or pinen a nan gba pinen. Mo m soo ve ve ga. Soo ve ve woo la ga. Ka kwagh m er ne tseegh u er ka gbihi nahan yee? Ya nenge, nenge me kaa, nenge me kaa, hii nyian za na yem ne, ungwa ikyev you. Aluer we wa zwa nongo ya, ya. A lu ican ga ya, mo kera ngu we ga. U sha ikyev you, er hanma kwagh u me lu nyian je la. Kwagh u m soo vough je la. U zua u wa mo gbenda. M kuma u kuran iyol yam. Ka kwagh u m soo vough je la. Ka kwagh u m soo vough je la, u zua u wa mo gbenda. U ôr tsô u iyôgh a mber deen memen. Ka kwagh u m soo vough je la. Ka kwagh u me lu nyian je la. Ka kwagh u soo je la. Jehovah, gba ku ya mô ve yô, ngu a gema zwa ga o. Tom yam ngu gbe, tom je me ngu ne. Saa u nyôr shin iyol, u ya ican ga ve. U er ku ya mô la o. U wa. U wa. Vese nyian je yô, wan wam kpishi. Or pue kar ye, saa se va er kua man kura. Kpa saa mo wuese kwagh mo m ôr, saa mo ne ngu ityere, m ôr. Dugh dugh u a vande kura gbe tse, me nôngo ian kera. U mô je lu, u shi na shi a suma hen ga.